Kumm, Kättje, warme dek. In Bursischen Kaspel hett vör langen, langen Töen ne Windmühlen stahn. Un dor keimen den einen Harvst 's nachts jümmer so vele Katten hen un mauen un quäken um de Mühlen herumme un maken en griesig Geschrichte. Den Gesellen wurr dat an'n lesten Enne te dull. „Ei“, sä he, „düsse verdammten Katten! De schüllt mek doch nich jümmer wat mauen umme de Mühlen herumme.“ Un hei gung er mit en Bessenstiele hinner. Aver dat würr ne balle übel bekomen, un wenn he nich emaket herre, dat he de Treppen herupsprung un flüchte in de Mühlen un slaug de Dür hinner sek tau, denn herren se ne de Ogen ut'n Koppe klaat. Et kamm so wiet, dat ein Geselle na en annern weggung, un de Mölder könn neinen nöen mehr kriegen. So verraupen was siene Mühle. De Katten maken rane te dull, un he wusste nich, wat he anfangen schölle. Wat gaff nu Gott te daune? Eines juen Dages satt de Mölder op er Treppen vor siener Unglücksmühlen un grüwele un grüwele, un de langen Mühlenflügels, da drahn sek lustig rundumme un wussten nix van sien Kummer. Bloß in er Mühlen, de gung et jümmer: „Sla se um en Ständer, sla se um en Ständer.“ „Jun Dag, Mester, gifft et hier woll Arbeit för en düchtigen Möldergesellen?“ De Mölder herr sek orrlich verjaget, ar op mal en frömd Minsche vör ne stund un rede ne so an. „Schönen Dank“, seggt he, „Arbeit geiv et hier woll enaug, aver ik weit nich, of du se leisten kannst.“ „Dat kummt op ene Proove an. Bet huite sünd alle Mesters mit mek tefreen ewest. Ik kann mahlen un schraen un de Stahne scharpen un“ „In miener Mühlen is aver noch wat anners te daune. Segg, hest de Ardesse unner de Westen, or fallt dik dat Harte lichte in'n Stiebelschaft?“ „Ik will mek nich rühmen, Mester, aver wenn et derop ankummt, denn nehm ik et mit'n Düwel un siener Großmudder op.“ Nu vertell ne de Mölder van den griesigen Katten, dei 's avends un 's nachts sek jümmer um de Mühlen dremen un maken so'n furchtbar Geschrichte. Un alle würen ser bange vor, un nein Geselle heile sek länger ar acht Dage. „Wenn't wöer nix is, Mester, mit den verdammten Katten will ik woll kramen. De schüllt ok de längerste Tiet wat epaut un ramentet hebben.“ Harm, so heit de frömme Wanderburse, möste nu in de Stuben komen un vespern, un ar de Mölder ut en Wanderbauke sach, dat he en richtigen un düchtigen Möldergesellen vor sik herre un neinen Herummelungerer un Sunnenbrauer, do was de Verdrag balle in't Rane brocht. Harm kreig sien Meepennig un schöll na'n Avendbroe sien Danst antreen un in der Nacht de Gänge bedein. Ar he alleine in er Mühlen was, do borre op en holligen Stahne, den de Windmölder anstatt Oven bruket, en groot Fuier an un kreig en groten Kettel op et Fuier un koke Roggenbröi. Dat Fuier lacker lustig, un de Laue slaug bet de Bomen över en Kettel, un et duer nich so lange, do röget sek in'n Kettel un pröttele un slaug kopps över. De Geselle röre nu en Bröi ne Tiet lang mit en Sleive umme, un ar he fertig was, do sett he sek bi en Kettel op en Stein un den groten Sleiv herr he in er Hand. Un ar de Katten wiet dull um de Mühlen sprungen un jämmerlich pauen un kratzen an der Düer, do reip he: „Kättje, kumm un warme dek, seggt use frömme Harm tau dek.“ Un et duer nich lange, do kamm ne grote swarte Katte mit gliuen Ogen an un sette sek bi et Fuier. Un alle Bott, wenn de Geselle wier reip: „Kättje, kumm un warme dek, seggt use frömme Harm tau dek“, kamm wier ne swarte Katte mit gliuen Ogen an un sette sek bi et Fuier. Fuer un warme sek et Fell. Un terlest kamm noch eine, un dat was de Tante. De was noch grötter ar de annern un sach noch grimmiger iut. Ar dei sek ok böi't Fuer sette un woll sek de Pütschen wormen, do sprüngen de annern Katten up'n Gesellen tau un wollen hicken un klaan. Aver so balle ar se tauhicken willt, kröget se van den Gesellen en Klack heiten Bröi up'n Kopp oder up de Pütschen, un do können se mal trügge priusten. Terlest sprung de grötterste Katte wild tau un woll den Gesellen mit Gewalt de Augen iutklaan. Aver Harm herr sek vorresehn, de herr so'n scharpe Mest iut der Taschen krien un halt et in der Hand paraat. Un ar de grimmige Katte derup tausprung, slaug hei tau un hacke er en Tiern van de rechten Pütschen. De Katte priuste un schröje un slenkere de Pütschen, un wege was se. „Teuf“, sä de Geselle, „ik will jük krügen!“ Un de ganze Nacht was et stille umme de Mühlen. Bloß dat de Iulen en paar Mal reip: „Kumm mit, kumm mit!“ An annern Morgen brochte dat Deinstmäken den Gesellen 't Fröhstücke. „Worümme bringt denn dat de Mesterin nich sülm?“, fröggt Harm. „De Mesterin is nich munter, se is in Bedde liggen blieven.“ „Ik mott er aver mal midde spreken. Fraag se mal, of ek in de Kamer kumen dröffte.“ Dat Mäken gaht hen un kummt balle wier. „De Friu hett eseggt, wenn't wat Wichtiges würe, denn schöste man herinkumen.“ „Juen Morgen, Friu Mesterin, wo gaht et?“, seggt Harm un recket er söne Hand hen. „Schönen Dank, Harm, nich gut“, seggt dei un recket ne ok de Hand hen. Aver et was de lochte. „Friu Mesterin, worümme denn so stolz?“ „Och, Harm, ek hebbe Unglück ehatt. Ek woll en Stücke Schinken afsnöien un do pralle dat Mest af un gung mek in'n Finger. Wenn wer Unglück hebben schall.“ „Wöset doch mal her, Friu, ek sin so'n halven Feldschier.“ Se well eerst nich, aver an lesten Enne bringt se de rechte Hand unnern Bedde weg un wöset ne hen. „Is et nich schrecklich? De Finger is ratsch afesnien.“ „Öi“, seggt Harm, „dat is jo putzig. Dat is jo de Goldfinger, wo je gistern en Truring an edrögen.“ „Ja, Harm, un dat Unglücke is, de Ring is mek in de Asche sprungen un ik kann'n nich wier finnen.“ „Wo is denn de Finger blieven?“ „Iuse Lux stund böi mek, un dei snappe tau un slauk ene herunder, düsse Unflaat.“ „Mesterinne, Mesterinne, wat ji segget, wenn ek de Geschichte man nich beter wüsste. Köket mal her, höier is ju Finger, un de Truring sitt er noch anne. Un gistern Avend heff ik jük dene in der Mühlen afehacket, ar je mek in't Gesichte springen wollen.“ „Harm, Minsche, hür mal tau“, reip de Mesterin un sprung iut en Bedde. Aver Harm was all iut er Dür un vertelle'n Mester dei Geschichte un wöse ne'n Finger mit'n Ringe. De Mester wurd witt wie de Kalk an der Wand. Nu was et ne klaar. Söne Friu was ne Hexe un herr sek nachts, wenn hei sleip, in ne Katten verwandelt. Un dei annern Katten würen ok Hexen un stammen iut er Naverschop. 't Wurd van Gerichts wegen ummesocht un alle niegen Friuen, dei verbrennte Backen un Hänne harren, dei würen mit der Mesterinne tehaupe innesparret. Un 't diure ok nich so lange, do was allen de Prozesse maket un alle sünd twischen Bussen un Hassen up'n Schindanger verbrennt. Un sünd deme hett sek böi der Mühlen neine Hexe wier weer hüren, weer spüren laten.